Piñaman. Piña rayuga. Runa payga kallariasha piñaga, piña. Imarasha piñarigan? Ña payllashi piñarigan, uchu mana tiyakpi, niganau rukuguna. Uchu illakpishi piñarigan. Chiraygu charin pay uchu chagra. Uchu chagralla, uchullata tarpusha, ukutaga inchikta tarpushashi tiyagan. Chasna niganauchita ñukanchi rukuguna. Uchumanda piñarisha. Asigan ya. Asigan. Chi, hi, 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 asiun. Chiga itsalla rayuga. Uchumanda piñarisha. Hi, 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 payga asiun. Asiun, piñariun, uchuta munasha. Uchuta munashashi chasna piñarisha tiyaun. Chiga warmiga maybis uchuta maskaun paybaraygu. Ay, uchullatashi mikugan payga. Piña rayu, chirayguta ñukanchi rukuguna yapa uchuta mikukpi, rayu shina piñashami uchuta nisha tiyangi, piñaganaun. Imasnara riman, uyachin rayu? Rayu, tulun, tulun. Chiwasha tulun, tulun, manchu itsalla rayu, ñami rayu piñariun niganaun ñukanchi rukugunaga. Rimay. Mashti, chi tulun uyarigan shukpi itsalla, ñami rayu piñariun niganaun. Tu, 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 tu. Chay itsalla uyarishkamanda tanllaga shitagan. Ñukanchi llaktay ishkay wañukmanau rayuwan. Ña. Kutirangi tukuy rayu paypa sonidos. Hi, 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 shi asin. Warmi uchuta apamukpi shi asin payga. Tulun shukpiga, imashinchari. Tulun uyarigan, chiga piñariun payga uchuta tapusha. Warmiga maybis maskaun uchuta, alli uchuta rikushaga. Hi, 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 shi asin payga. Kushiyaun. Kuna kan rimangi imasnara uyarin. Tulun. Payga piñarigan yakuna. Rayu. Rayuga. Chi ña pay piñarishaga ña nishkamandami tulunllaga ña shitagan, chay payga piñarin uchuta. Asikpiga. Ha? Asishaga kasna chi desmayan, asisha chiga. Uchuta rikusha, uchuta kushiyasha. Rikushaga. Kushiyasha. Ya.